Сайн байна, Людмила Данзановна! Людмила Данзановна, та үнинэй шатар наададаг гээшэ гүт даа? Тиигээд өөр тухайгаа хөөрөөд үгыт. Юун, хэр үнинэй наададаг гээбта, ямар юумэндэ хабаадаа һэмта, мүрысөөндэ, өөр тухайгаа хөөрэгты. Би 5-тайһаан шахмат наадажа һураһан. Папамни намайе һургаһан, баабаймни намайе һургаһан. 5-тайда папаяа нагасада детскэ мат первый раз табяаб. Тэрээнэй хойно школодо һуража захалхадаа наадажа захалааб. Гурбадахи классһаа Түнхэн районһоо папамни намайе республиканска турнирта асардаг байгаа Улаан-Үдэдэ. Тиигээд 10-дахида һурахадаа Дом пионеров, Александр Михайлович Игумновта шахматна клубта ошодог байгааб. Намайе отдельно, шахмата, комбинаци шахматна табяад, отдельно һуулгаха. Дүүрэн доскагаар шахмат табяад табяаха. Тэрээн соо задача диилэхээр оролдохош. Тиигээд тиихэдэ би энэ шахматта дуратай болооб. 11-дэхиеэ дүүргэхэдээ 64 ондо первый разряд намда присвоили. Тиигээд Иркутскэ мединститутта 1964 ондо ябаад, тэндэ эхэнэр, урдандаа команда соо байһан эхэнэр, наададаг эхэнэр дүүргээд, институтые дүүргээ. Тиигээд биниинь ерээб. Тиигээд бүхы 5 жэл соо Иркутскэ мединститутын команда соо байжа, и Иркутск хотын команда соо баһа оролсожо, хуу наадааб. Тиигээд Кемерово, Новокузнецк, Сибириин соревнованида ошодог байгааб. Дүрбэн мужчинад, нэгэ эхэнэр. Эхэнэрынь би ходо байгааб. 1962 ондо матч Улаан-Баатар — Иркутск гээд болоо. Найман мужчинад, хоёр эхэнэр. Намайе абаа, тэрэ Улаан-Баатарта ошожо наадааб. Хандсүрэнтэй наадааб, Хулгана гэжэ монгол шатаршануудаар наадааб. Хандсүрэнтэеэ ничья хээб, а Хулганаяа диилээб. Тэрэ жэлдэ телевизорээр хаража байхадамни, тэрэ Хулгана, зургаан үхибүүтэй эхэнэр, Чехословакида первенство мира ошоод наадажа байгаа. Тиимэ һонин байгаа. Тиигээд 1967 ондо Томскдо четвёртая спартакиада народов РСФСР болоо. Тэрээндэ би түрүүн һуури эзэлээб. Тиигээд 1969 ондо Иркутскэ медицинскэ институт дүүргээд, Улаан-Үдэ ерээд, тиигээд тэрээнэй хойшо хуу Улаан-Үдэ, Бурятида нааданаб. Дүрбэ раз ДСО «Урожайын» түрүүшэ болооб. Дүрбэ раз ДСО спартакиада, медигүүд наададаг байгаа. Спартакиада, ДСО... «Урожай» гү? Үгы, нүгөөдэнь хэншье үгы. «Спартак». Тэрээндэ баһа дүрбэ раз түрүүшын болооб. Тиигээд һүүлдэнь нэгэ Бурятия защищать уже Ростов-на-Дону ошооб. Тиигээд Харьков шашкаар ошооб. Шашкаар тоже намда первый разряд бии. Тиигээд Красноярск шашкаар наадажа ошооб. Түнхэнэй районой Хогоев и намайе гээд эльгээгээ. Республика Бурятия, Красноярск. Тиихэдэ гурбан кандидат мастернуудай һүүлдэ дүрбэдэхи һуури эзэлээб. Но тиигээд лэ энэ Бурятида наадахадаа өөрынгөө наһан соо, старше 55 лет, ходо призовое место абаад ябанаб лэ даа. А эндэ, Людмила Данзановна, Ивалгын аймагай түлөө та эндэ хэды онһоо байнабта, Ивалгын аймагта? Ивалгын райондо 1912 ондо Гурульбада гэр баряад, тэндээ прописаться болоод, тиигээд Ивалгын район наадаха болооб. За Иволгинский район наадаха болооб. Хэды жэл наадажа байнабта? 12 жэл. Оо, ямар ехэ удаан наадажа байна гээшэбта, ха? А тиигээд мүнөө хаана, Ивалгын нютагта байдаг гүт? Ивалгын нютагта. А тиигээд мүнөө энэ ямар юумэ, мүрысөөндэ ерээд байнабта? А спартакиада пенсионеров, районная спартакиада пенсионеров, отборочные соревнования гээд. А, тэрэ мүнөө Бичурада болохо, а? Бичурада в июле болохо. Тэрээндэ отбор хэжэ байна. А тиигээд та тэндэ хабаадахат, ха? Но түрүүшын һуури эзэлһэн хойноо хабаадаха болоно. А, мүнөө түрүүшын һуури эзэлээт? Да. А, ямар бэрхэ гээшэбта. Бидэ таниие, Людмила Данзановна, ехэ амаршалнабди. Мүнөөдэр иимэ һайн гоё үдэр, дэмбэрэлтэй, наратай гоё үдэр, үсэгэлдэрнай ехэ, ехэ бороороо гээшэб. Тиигээд мүнөөдэр гоё, агаарнайшье гоё. Тиигээд та иимэ үндэр наһатай, иимэ ехэ эрдэмтэй, эндэ тэндэ хабаадаһан, бүхы Россияар ябаһан, манай энэ Росси гүрэнөөр. Тиигээд, юун, танда ехэ һайн һайханиие хүсэнэбди. Ходол иигээд лэ залуу зондо иигээд ямар гоё юу харуулжа байнабта даа, жэшээ. Тиигээд таниие хараад хүн иигээд лэ саашаа наадаха, манай буряад арад зон наадаха даа. Тиигээд та энэ манай ургажа байһан залуу бургааһануудта юун гэжэ хэлэхэ байнабта? Но манай Ивалгын район олон мүрысөөн хэнэ. Тэндэ ехэ залуу үхибүүд наадаад ургажа байна, шахматное мастерство дадажа, һайн наадаха боложо байна. Би тэдээндэ хэлэхэ байнаб, саашаа достойно хүбүүд боложо, үхибүүд боложо, хүнүүд боложо, һайн наадаад, чемпионский титул мира хүсэхын хэлэнэб. Зэ, һайн даа, Людмила Данзановна. Ещё мартааб, 2019 ондо, юун, шестой спартакиада пенсионеров России, Уфа гэжэ газар, от Бурятии ошоһон байнаб. Но тэндэ дундуур, 76 команда байгаа, дундуур абааб место. Зэ. Юһэн тур сооһоо 5 очко абааб. Тиихэдээ ещё 34-дэхи место болооб. Тиимэ олон зон соо. Зэ, ямар бэрхэбта даа. Ута наһатай, удаан жаргалтай ябыт даа. Юугээ, шатараа наадажа, бүхы зониие баярлуулжа. Энэ Ивалгын аймагта удаан наадажа байна гээшэ аабта даа. Но. Но, тиимэ. Һайн даа, аха. Зэ, баяртай. Баяртай.